Слезай, самый можно. О, всё, всё. Но в такой прорубь можно и. Но, вот сюда, больше.